Na volta un omo l'è partìo che gera ancora scuro par ndare al marcà a Bassan. Co l'è vanti un toco el vede na barchesa co rento un ciaro inpisà e quatro omeni che zuga e carte. E dise rento de lu: "Chi che sia sti qua che zuga e carte a sta ora e proprio rento là che no se vede mai nesun? Speta po che vojo proprio cavarme a spisa." E riva su a porta, i saluda, quei gnanca ghe risponde, e lora dise: "Se pol fare na partia?" E uno ghe fa segno de sì. Lora se senta là a spetare che finise el scarto che xe drio. E intanto tira fora a scatola de tabaco pa tabacare na presa. Tuto un momento sparise zugadori, carte, tuto. Cosa gera stà? Sul coerto dea scatola de tabaco ghe gera disegnai i 12 apostoli. E ghe gavea fato sparire la orchesa, parché altro no gera che la orchesa. Lu dise: "Ma la me xe tocà proprio bea. Se vede che ga ancora da sonare el Padre Nostro. Ma ormai so qua, me torna conto sevitare a me strada. Vorà dire che deso che u so, se vedo qualcosa de strambo, tiro fora i apostoli." E cusì va vanti un toco par la strada. Vanti un toco che l'è ndà, el vede inpiantà par tera, su a neve, un bel baston roso con tre butoni de oro. "Chi che lo gai perso?" el pensa. "Ca me riscio torlo su." Gnanca fa ora ndarghe visin che sente sonare el Padre Nostro e vede el baston diventar fogo e voare via. E gavea catà n'altra volta l'orchesa.